Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphai ou. Je jon Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no. Akhe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai, Assam pho ongthou, Mizoram pho ongthou, Tripura wo pho ongthou, nrao no khupor kta thai thai su sa ye khnari choungmo khupor khe bo sei. Tini no kha sa kholpheh skuhma, August tal bosi sasi ni bosi kholpheh ni ma wo Jampui region ni chudri mthoh rao SDM sir no bodei khe ye lekha ri ou. Abo pai sing khe Jampui region ni bru broi mthoh rao pho no bodei khe ye brao pho no SDM sir no memorandum submit khe phi ou. Abo pai sing khe Jampui region ni YBA rao uchih ha bodei khe SDM sir no lekha memorandum submit khe phi ou. Sara Tripura manang ni YBA tongnaima suh le region boi region boi ni YBA rao jan jan ni sub division office wo thanng ye bodei khe memorandum rilai ou. Boro wo memorandum rimo ni main ortho khe tma sing khe, lai thanngnai no kha sa kholpheh douhma August tal bosi sasi ni bosi kholpheh ni ma wo organisation kenoi Mizo Convention bai Nagarik Suraksha Manch rao je brao memorandum ri ye press meet khemo. Aboro wo brao memorandum ri ye press meet khe ye samon kau ortho sing khe, Naisingpara ni lugo proja rao bai Asapara ni lugo proja rao no boro Naisingpara bai Asapara wo bo location kenoi ye tatoi ni ongthou, bam sing khe bo location kenoi le Sosti Somiti ni ha se hing ye brao khe bodei khe ye sa ou. Abo ba panda wo tini tong chamchak cham ong ye tongnai rao pho nai ye tongmai si ya, tini jati no kha samo ni tate wo YBA rao baihkhouh ye bodei khe ye brao memorandum ri mi sei. Sir, one more question is that, as we know that 453 family has been rejected by the government of Tripura. So is there any solution for them, sir? So they are not able to settle anywhere because the government of Tripura will not allow them to be. Now government decided to rechecking, re-verify again. So we are starting rechecking. Okay. Joto media takhu rao no puila wo Kanchanpur YBA region de khe khaphang khakchangma yaphai ou. Tini yo chung memorandum SDM office wo, through SDM office de khe chung Chief Minister no ri ou. Nangmi ma ri mi hing khe, chini rao wo dirgho bosor lai tongnai chini IDP rao no tong ya hing ye being, jemon Nagorik Suraksha Manch, Mizo Convention samo, abo no chung oppose khe ye chung tini memorandum submit khe ou. Hing khe government thing yo appeal khe ou, dai di, dai di, bo chini IDP takhu rao no dai di, dai di settlement nang thou. Hing khe je government decision no oppose khe ye government ni against wo je memorandum submit khe nai, je press meet khe nai, brouh ni against wo sorkar dai di, dai di, brouh ba panda pho step la thou. Hing khe chini dabi khe muha no dai di settlement dai di dor ya nai, jodi settlement dai di dor ya hing khe, jodi aro wo skang di khe pre 26 tarik Nagorik Suraksha Manch abo Mizo Convention, Joint Movement Convention hing ye brouh khamo. Abo brouh jodi movement khe ye resettlement no mtha ni nai khe chung are tongmai ya. Chung pho buskang le chini bru chudri mthoh, YBA mthoh, hing khe broi rao mthoh, tre tre mthoh khe bo chini bru bsa NGO ba, chung pho nai tong ya, chung pho andolon ma khe nai, songram ma khe nai, lama ma ongkhai nai, chung pho are tong ya. Tei chung ro wo memorandum submit khe ni phai thing yo ro chini loge tongpai ou, Jampui region ni chudri mthoh, Jampui region ni broi rao mthoh, hing khe Jampui region ni YBA mthoh, akhe chung Kanchanpur region ni YBA mthoh rao. Bodei khe sakthai ye chini YBA rao haba lalai ye tong ou. Takhu rao mkhu rao ma rao pha rao, aro ba panda wo chung joto YBA no support lai na, nangkhruh lai na, chung YBA ongmai ya pho, chung maimon jora wo chung YBA onglai na. Are ong mi YBA se chini jati ni ba panda wo kchoithai kaham bai, yakalam kaham le chini ba panda wo le. Are ong ba panda wo nrao joto mma mpha takhu mkhu no request khe mi chu ou, chung bru jati ni ba panda samung kaham tangmai ya pho. Uaingsouh ye, bru sing khe, chini YBA channel tong ou, abo channel no uaingsouh ye subscribe khe nma ba panda wo nrao joto mma mpha takhu mkhu no kaba ou. Are ong mi YBA ongmo ni ortho le tma ma ong mi sing khe, jati no rokha khe nma bai jati no nangkhruh naima, jati ni ba panda wo thongla kam mai nma ba panda se YBA ma bahcha ou. Are ong mi nrao joto nai ye tong di, YBA ba tma tma jati ni ba panda wo samung tangmai phi, taoh wo nrao joto no ang rchamo khna ri nai. The YBA, Young Bru Association. Jati ni siphai rao se, chung le jati ni yamchi rao se, chung le jati ni berai rao se, rao ri ye tuinai jati no chung no Y B A. Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, jati ni phainang rao, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, juaing phainang rao se. Nang khe jati ni baoh ye, khakhla ya chaoh ye, buskang hinai jati ni ham panda wo. Maya ta hing di je pho ma yo kri ya, chung no Y B A. Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, jati ni phainang rao, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, juaing phainang rao se. Krimo khe rao se Y B A, bahaing sa yo ya rao Y B A, debra su khebu hospital, yakgra su khebu smanglung, kung bara kung klong nang ya chung le jati no hamya khe ni nai no le mare nai se chung le tini khna yo se. Chung le jati ni khoma rao se, naithao ri ye tuinai rao se. Chung le jati ni homchang rao se, kara ye tuinai jati no chung no Y B A. Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, jati ni phainang rao, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, juaing phainang rao se. Nang khe bahaing brom ni thui no hiori ye, bsaoh ya phainai jati ni panda wo. Horja aichu nang ya jati ni baoh ye le tong wo Y B A. Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, jati ni phainang rao, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, Y Y Y Y B A, juaing phainang rao se.